Philosophe, optimiste. L'ome èst philosophe. L'homme est optimiste. Nojelî, noisetier. Èl nojelî èst rimpli. Le noisetier est rempli. Nojète, noisette. Lès nojètes sont deûres. Les noisettes sont dures. Fouch'ner, fouiller. I wèt voltî di fouch'ner dins l' ridon. Il aime fouiller dans le tiroir. Ranch'ner, fouiller. I ranchène dins l'ârmwêre. Il fouille dans l'armoire. Pagna, pan de chemise. Ès' pagna dispasse. Son pan de chemise dépasse. Pane, tuile. In twèt en pane. Un toit en tuile. Ourlodje, horloge. L'ourlodje èst à l'eûre. L'horloge est à l'heure. Ourlodjerîye, horlogerie. Ène réparâcion à l'ourlodjerîye. Une réparation à l'horlogerie. Ourlodjî, horloger. L'ourlodjî a dès liârds. L'horloger a de l'argent.